Залимав гъачагъ чӀвай. Чанги залимасул бетӀер къотӀарав. Халкъияб кечӀалдаса. Чачаназул ЧӀумкъи росулъе щведал, имамас халкъалде гьадинаб хитӀаб гьабуна: «Нижеца нужер цониги чиги чӀвазе гьечӀо, нужер лъилниги къайиги бахъизе гьечӀо. ШаригӀат къабул гьабуни, нужеего лъикӀаб буго. Нужер ракьалдаса гӀурусал рачахъизе нижее кумек гьабе. Гьез халкъалда зулму гьабулеб буго, эркенал гӀадамалги лагъзаллъун кколел руго ва руччабиги къабихӀ гьарулел руго». Гьеб жамагӀат имамасе кумек гьабизе разилъана. ЧӀумликъалда вукӀана Гъубаш абун цӀар арав гъачагъ. КӀудияб черхалъул, къабихӀаб куцалъул ва гъварараб гьаракьалъул вихьизе рокьукъав чи вукӀана гьев. Нухда унел гӀадамалги чӀван, гьезул къайиги бахъун, зулму гьабулеб букӀана гьес. Гъубашикьа хӀинкъун, шаригӀаталде рачӀине кӀоларого рукӀана гьеб росдал гӀадамал. Имам вихьидал, Гъубашица аскӀор ругезда гьев хӀачӀого гӀадин гьикъана: «Гьавищ гъов нужер ихтияр кодоб бугев чийилан?» Гьебмехалъ аскӀор рукӀарал ГӀуркӀачӀиса Муртазаеги Харакиса МухӀаммад-Аминиеги гъачагъ чӀвазе бокьун букӀана. Имамас гьезде бералъ ишан гьабуна, гъачагъасда аскӀорегӀан унгеян. Росдал гӀемерисел гӀадамаз гъачагъ чӀвазе кколилан абуниги, жинца нужер чи чӀваларин рагӀи кьунилан. Имамас амру гьабуна, Гъубашил берал рахъеян. ГӀемер къуватав чи вукӀиналъ анкьго чиясда хӀаллица гурони гьев гӀодов тӀамизе кӀвечӀо. Гьединги хӀилла гьабун, бохги ккун, гӀодов лъуна Гъубаш. Бералги рахъун, вухьарав гъачагъ имам рещтӀараб бакӀалда аскӀоб цо рокъов тӀамуна. Гьев цӀунун чиги тана. Киналго кьижараб кватӀараб сардил гӀужалъ имамасда макьилъ гӀадин цо гьаракь рагӀана. ВорчӀидал, гьесда кодоб ханжарги ккун, жиндаго тӀаде вачӀунев чи вихьана. Имамги гьевги дандхурхана. Гьес имамасда 12 ругъун лъуна. ГӀемер цӀакъ тушманасул бетӀер данде къаялъ, имамасул каранзул ракьа бекун букӀана. Гьесул ахӀи-хӀуралъухъ тӀаде щвана Шамил рещтӀараб рукъалъул бетӀергьан ШагӀбан. Гъубашица ханжарги кьапӀун, гьев чӀвана. Цинги кумекалъе вачӀарав муридги гьес захӀматго лъукъана. Ахирги Шамил имамасда гьев хӀаллица гӀодов тӀамизе кӀвана. Гьес Шамилил квер хӀанчӀулеб букӀана. Имамас гьесул бетӀер хӀанчӀулеб букӀана. Ханжар кодоб ккураб гьесул рукь имамас, тӀад накуги цун, багъаризе гьукъун чӀезабун букӀана. АхӀи-хӀуралъухъе тӀаде щварав муридасда Шамилица ахӀана: «Гьесда кодоса ханжар бахъе», – ян. КӀолеб гьечӀилан гьес абидал, имамас амру гьабуна: «Килщалги къотӀун бахъе», – ян. Гьедин чӀвана Гъубаш. Холаго гьес абуна: «Гьесда дун кинав чи ватаравали гьикъе», – ян. Имамас абуна: «Гьесда дун кинав ватаравиланги гьикъе, кодоб ярагъ гьечӀониги», – ян. Гьелдаса нахъе имамасул ругънал 20 къоялъ сахлъичӀо. Гьев залим къезавуралдаса нахъе чачаназ Шамил имамасул дагьабги хӀурмат гьабуна ва ЧӀумкъи росдал киналго гӀадамал мутӀигӀлъун гьесухъе рачӀана. АхӀулгохӀда ккараб бахӀарчияб рагъдаса хадуб Шамил имамасул цӀар дуниялалдаго рагӀана. ГӀурусаз Сибиралдаги витӀун, гьенисан лъутун ворчӀарав ЦӀоралдасан ХӀажигӀалица бицун буго: «Дун Бухараялде щведал, гьезул ханас щибаб къойил бакъ тӀерхьиндал, МухӀаммад Накъшубандиясул хабаде зияратги гьабун, сверун халкъги бакӀарун, имам Шамилие дугӀа гьабулеб букӀана. Сверухъ ругелщиназ амин абулеб букӀана».